དགེ་སློང་ཚེ་འཕང་ཧང་དང་། འོ་ད་ཤེལ་དམ་ནང་ག་ལུང་པོ་ཟིན་དུ་བཙུགས་པ་དེམ་ཧང་བཙུགས་པ་དེམ་དུ་བཙུགས་ནི། འོ་ཉུ་ཁེ་པོ་ཧེ་ཨ་ནི་སྤྲོད་ནི་དེ་ལ་གང་ག་སོང་པ་ཧང་མིན་ཅེ་ཕ་ཨན་མི་བ། སེ་ཁན་བབ་གི་དུ་སེན་ཅོ་ཕེ། འོ་ཉུ་པ་ཐམས་ཅད་ཨོམ་ཐེན་ཇི་ལྟ་བུ་ན་བུ་མང་པོ་ཡེག་པ་མི་སྙིང་པོ་ཡེག་པ་ཐི་ནོང་བེ་དུ་བེ་ཡེག་པ་ངོ་སྤྲོད། ངོ་སྤྲོད་གི་བ་ལ་ངོ་སྤྲོད་གི་དབང་། འོ་ཧིན་དེ་བུ་སེམས་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་ནང་ག་ཏིང་ཤག་པུས་ཀན་མིའུ་ཟིག་པུས་ཧིན་དེ་བུ་ཉན་པ་གང་ག་ཤོ་ནང་ཕིན་ན་མེ། ནི་བོ་ཐོལ་ནང་ག་ལུང་པུས་ཧིན་དུ་བཙུགས་ཐང་ནི། ཧང་དང་དཀྲོག་པ་གང་ག་འོ་ཉུ་ཀན་ཁེ་བུ་ནི་གཉེན་པོ་ཐོང་མོ་མ་ལ་མེ། འོ་ཉུ་པ་ཐམས་ཅད་སེམས་ཀྱི་ཅོ་ཏོ་གི་ལ་ནི་འོ་ཉུ་ཁེ་བུ་ཧང་ཏེ་ཡང་ནི་ཨུ་ཕ་ཡི་འོ་ཉུ་པ་ངོ་སྤྲོད་གནང་མ་གི་བ་ལ། འོ་ཉུ་ཨོམ་ཆང་ས་ཆེད་དུ་མ་ཕིན་ནི་ལ་ཐི་ནོང་ངམ་ཆེ་གོ་མ་དང་མ་འདྲ་བ། ཐམས་ཅད་ཨིན་སི་ཊི་གི་རམ་དང་ནི་ཊིག་ཊོག་ནང་ག་མ་བཙུགས་ནི་ལ་དགའ་དང་ཟ་དང་ཟ་ནི་ནི་སོང་བ་འོ་ཉུ་ནང་ག་བཙུགས། ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཤེས་པ་མ་འདྲ་བ་མ་འདྲ་བ་འོ་ཉུ་པ་ཕི་ནི། ནི་ཇང་ད་འོ་ད་ཇང་ཉ་ད་ད་དེ་ལ་གང་ཨིན་སི་ཊི་གི་རམ་ནང་ག་མ་བཙུགས་ཅུང་ནི་ལྟ་བུ་ན་བུ་ཡེག་ཅ་ཇང་ཏེན་ག་ཏོ་སང་བབ་ག། ནི་ད་སུ་ཐུར་གི་ཨིན་སི་ཊི་གི་རམ་དང་ཊིག་ཊོག་ནང་ག་བཙུགས་པའི་བབ་བི་ཆུམ་ཅ་གི་བ་ལ། ཨོམ་ཏི་ཆབ་སང་ནང་ག་ཁི་བུ་བུ་ས་གི་བུ་ནི་ཨིན་སི་ཊི་གི་རམ་ནང་ག་བཙུགས་པའི་ག་དུས་ཚོད་ཤར་བ་འོ་ཧིན་དེ་བུ་རི་བ་ལ། ནི་འོ་ཧིན་དེ་བུ་ཨོམ་བཙུགས་དེན་ན་འོ་ཉུ་ཨ་དེ་གི་ཨོམ་ཆང་ཧང་ཏེན་ཏེ་ཨན་ཅ་ཕ་ཉ་འོ་ཉུ་པ་ག་རམ་འཇར་ག་དེན་ཐན་དབང་མོ་ཐུར་ཞུན་ཅ་ན་ནི་བོ་ཐོལ་ནང་ག་ལུང་ར་ཀ་རོ་ཀ་བཙུགས་ཐན་ཀྲོག་ནི་འོ་ཧིན་དེ་བུ་ནང་ལ་ན་ནི་ཚེ་འཕང་གི་ཡེག་ཚེ་འཕང་གི་ཨོམ་ཆང་ཡ་ཆོས་ལོག། ད་འོ་ཐ་བབ་ཐི་ནོང་ངམ་ཅི་བླ་མ་བུ་གི་ཧང་ཧང་ར་ཨན་ཅ་ན་ནི་ཁ་ཕི་ནི། འོ་ཧིན་ཁ་ཕི་ནི་ལ་ནི་རོ་སང་ཧ་ས་མོ་གི་ཆོས་ག་ཁ་ཕི་ནི་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཉེས་པ་མང་པོ་བསགས་པའི་མེ། འོ་ཉུ་ཨ་དེ་གི་ཨོ་མ་གི་ཡེག་ཚན་ཅ་ན་ཡ་བབ།